Vai kĩndũ kĩthũku nthĩ ĩno ta mwini wĩ nguma ena ĩkua, kyathĩ kyake kĩkilye ũvika. Kana nĩw'a ĩkua yĩkĩtĩtwe nĩ miscarriage. Nake Sakayo nĩwe nĩkwetye anenge ndawa ya ĩkua. Kĩndũ ĩla ũnengie, anengie nĩta mbĩie ũnzilĩla. Yu nĩ ũsilĩlonĩ nye already. Nĩ katĩ ka alakucha. Yu ndawa ya ĩkua ngolokeile mai ma ngũkũ nĩnywe ikombe itatũ. Ĩla nĩnywie na syĩsama kĩsithe kya ngitĩ. Ĩyo syĩthaa wĩ wĩa mwaũ ũsu? Ĩla mũndũ enda ũkũwaa no kwalona thĩ angĩ. Alo, Tekla, Tekla, ndakĩtalĩ. Ah, nũla mwini wenyu. Nũla mwini wenyu wa gospel. Ah, Stone, Stone, wangwatya. Ye. Mwini ndawa iye. Nĩna nini, hii miscarriage ya matu, ya manyũ. Nini, flu, ene, ngulu, flu yetu. Nĩna, vakaka nĩw'a nĩna mũsoa, mũsoa throat. Soa, mũsoa ũtu. O ndĩw'a ta nĩkĩte lololo mũnuka. Ei, onako nĩ saina ũyu. Ĩĩ, yu ndienda ũnenge ndawa nũndũ ndawa ĩla nengiwe Sakayo mwesu, isu ĩyo mbũa. Ĩangolokeile mai ma ngũkũ. Ĩĩ, o ta nyie na yu ĩ, ai. Ĩĩ, wĩw'a na ngũnĩiwe nololo ya nini ya kĩthimwĩ. Ĩĩ, yu ndienda ũnenge ndawa ĩla ĩtonya mbosya nũndũ yu kyathĩ kyakwa kĩkilye ũvika na yu mũlũkũ wakwa wĩ na ngalalũ yu andũ mũtiona tiona tate inye. Ĩĩ. Celestine. Oh, hello, Celestine, ndawa ĩ tata. Celestine. Nĩ sawa, nĩ sawa, ndi? Celesta maini, oh. Nĩ sawa, ndi Celesta maini. Yu nĩkwata vaa kwa Celesta. Na minalo. Nĩ sawa, wambĩa ĩ tata. Hello? Aya ndawa ĩta? Celestine. Sawa ndawa ya mbea. Celesta, Celestine. Christine. Ai? Christine. Ĩ ndawa ĩta mũndũ.